Sabay, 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 sabay. Grabe pala ka. Ito magaling din nakakawin. One, two, three. Sige. Apat kilo ba ni? Hop, hop, hop! Ah, sige. Ano 'to? Puyos, ah. Oh, puyos. Ang yabang ko niya. Diretso na sa Ikay. Kuray kayo kasi masimpa na diya na ka na. Lugantan, lugantan. Oh. Pamputok yo. Atras kono, atras. Kasla gusto yung corner. Oh, dita. Dami. Pusta, pusta. Wey, dita, tapos. Adi cafeteria. Dito na, dito, dito. Oh, sasakay. Sakto yan, sakto yan diyan. Ay, wala, malimod mo. Cafeteria. Hop, hop, hop. Ikita, ikita, ikita. Dito tayo ng cafeteria. Wow. Wait, wait, hanggang diyan lang tayo. Kapit ka muna, guys. Guys, ano? Guray, guray. Guray, guray, guray. Guray, guray. Ate, salin ditan, Miggy. Lason din. Wala, wala. Oops! Tama na. Win, wala. Okay na. Win, oy, panalo tayo. Win, sakto lang, sakto lang. Win, okay, panalo tayo. Uwi. Oops. Cafeteria na, sa